Rini ouch optraeje. Rini is nog altied ziek. Veer goon weer probere. Rini, hie is ze nèt in Spanje. Rini, nae, veer mótte toch aafsjlete. Haet mesjiens get verkieërds gegaeve, dat is die zoete inval. Nog ein kier probere. Rini, hie is ze nèt. Rini is e bietje zeekjes. Rini is nog neet. Och jao. Jao, Rini. Veer probere 't. Veer weite wie 't is. En Luc, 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 Luc. Mót mer effe nao Spanje, nao Rini. Jao. Rini, de bom optraeje of neet? Geit 'r nog, Rini? Rini geit nog e bietje. Mesjiens mót ze nog op, hè? Nae. Jao. Is dat te zeen? Jao, oké. Jao, mer toch, jao, mer ze belt neet ins op. En ze wilt 't toch probere. Nog eine kier, Rini. Allee. Jao, Jao. Jao, oké, toch. Jao, oké. 't Geit neet mèt Rini. Woor dat neet, Katja? Of, Veer mótte hie nao 't raam te gaon. Due italiani. Rini is nog neet good, jónges. Zèk, de minse wille leever voetballe kieke, höb ich 't idee. Rini, wie is 't mèt Rini? Wie is 't mèt Rini? Jao, Rini. Kiek ins. Kiek ins. Nae, nae, Rini is, Spanje, Spanje. Jao. Probeer 'm nog eine kier. Rini, hie is 'r. Rini, Spanje. Kóm, jao. Nae, 't is e bietje raar. Jao, dat geit ech slech mèt Rini, jao. Rini, nog eine kier. Wil, ik zal. Guus Tiede. Ein hartelik applaus veur Guus Tiede, dames en here. Luc, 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 Luc. Toch mótte veer nog effe nao Spanje. Rini haet weer gebeld. Oh, Rini haet weer gebeld. Rini haet gebeld, jónges. En ze zaet: 't Kind. Effe loestere wie 't mèt Rini is. Rini, wie is 't mèt dich? Jao. Wat gek, wat gek. Dat waor weer 'ne carnaval, 'ne artiest ouch optraeje. Zölle veer nog eine kier probere, Luc? Allee. Wat 'n rotzooi weer, hè? Rini Davis, dames en here. Jao? Rini, allee. Nae, nae. Jao. Jao. Wuuert toch niks, Luc. Laot veur Don Quijote mer door. Don Quijote, laot veur Don Quijote mer door.